E come ducj, po, une volte a vevin ducj un luiarut, un cualchi ucelut. Dopo o ai començât a tignî un, doi, trê canarins, mi plâs viodi, insome, che ju tirin sù, ce vite sociâl che a àn, e je lade a finî che al è deventât chê robe chi. Mi tocje rindimi a menâle di fûr, svernisâ, vernisâ, naturalmenti, che no si pues cun odôrs di vernîs o di svernisadôr, po, fâ tal sierât cun lôr dentri. O ai di stâ atent che cualchi volte, barufant, a àn cûr di vignîmi... Simpri stâ atents, lavorant, che a àn cûr di vignîmi tor des sueles, splanâ. Lôr a zuin, si corin daûr dut il dì, massime i zovins. E là a sbrissin e a àn riscjât diverses voltes di vignî splanâts. A fâju fermâ di fâ nîts al è un probleme. A gjavin la robe che a riessin a tirâ fûr di un altri nît. Cuant che al è che a àn di fâ il nît, no si ju ten. Se si à voie di frecuentâ gares, bigne començâ a selezionâ e fâ copies, o di selezionâ pal cjant o pal colôr, po, che no bigne lassâju che si incrosin come che a vuelin, che si acopiin come che a vuelin. Se mi met a cjalâ che chel al è plui biel, chel al è... no darès vie nissun. E alore al è simpri, par fâ l'arlevadôr bigne deventâ un pôc... No mi adatarès a tignîju te scjaipule par vê un canarin che magari al vâl di plui. No, tant a cjantin, come che tu viodis, va ben che cumò praticamenti no cjantin, che a son in mude. Al è l'ibrit daûr di te lì che al cjante come un mat lì. Chel lì al è teribil, po, al vorès meti sù famee, se no al interven tal nît di un altri a creâ problemes, a saltâ pardut. Che ogni tant al cjate cualchi compagne. No, ma che nol nas nuie, po e cove, e sta lì a covâ i ûfs par dibant. O ai simpri dât vie i zovins, ancje par vie di che no deventin consanguinis, parcè che bigne evitâ, che alore la uniche maniere al è gjavâ. Ma cumò mi tocjarà tignî, va ben che o scambii cui zovins di chi cun chei che o ai ta chês altres volieres. Chi a 'nd ai tancj che a àn plui di 6 agns ormai, sì. Salate salvadie e colze, che praticamenti lôr a mangjaressin nome di chês robes lì. Veramenti cualsisei jerbate a preferissin a les semences par canarins. E dopo al è che a son furbos a acopiâsi, al à cûr di sucedi cualchi che nol è il pari de copie, al è che al è intervignût un estrani. Va ben, a son furbos e svelts, ma al è che a son tant svelts, al smonte un, trac, chel altri di corse, che al è un aprofitâ de ocasion, se no a fasin copie fisse. Che a àn di eliminâ di corse, no tignaressin andicapâts come che o ai chi, ve, che a son di eliminâ di corse. No, che cussì si fâs, tignî, par un che ju arleve pal profit. O ai gust di vêju istès lì. Al è che a son ducj i doi mascjos lì e a cjantin, che a son contents istès. Che no soi mai lât a viodi ce che si caleca. Ancje a viodi. E cuant che al è il profit di mieç, la passion e va pierdude par strade.